Ê, ta, khuê ꞌchớ lák ꞌnớ. Nó khuê ꞌchớ lák ꞌnớ ta. Ơ, ta ꞌva, ta ꞌva, ꞌnái ꞌo, ꞌnái ꞌliến ta ꞌva. Ăn khăn cá chi ꞌlẹt ꞌnọi ꞌnọi, ꞌnọi ꞌnọi, ꞌnọi ꞌnọi, ꞌnọi ꞌnọi. Khói ꞌmưa ꞌla ꞌcốn cá, cai ꞌchớ ta ꞌnái khói ꞌmưa ta ꞌva, ta ꞌva ꞌnái ꞌo. Ơ, ꞌnái ꞌla, ꞌva ꞌnọ, pay hảư ꞌchí khong ta, ꞌmá ꞌsứ ꞌcốn ꞌnớ, ꞌnái ꞌla. ꞌNái ꞌtếng ꞌva pay hảư ꞌmá ꞌchí khong lăn, ꞌmá ꞌsứ ꞌcốn ꞌnớ, ta ꞌva, ꞌchái ꞌnái ꞌo, lai ꞌsướng ꞌchái ꞌo. Ơ, ꞌnái ꞌmá ꞌlẹo ꞌcọ ꞌnái ꞌla, ꞌtếng tham ꞌsứ ꞌcốn ꞌnớ, ꞌnái ꞌla. Ăn pay ꞌmá, ꞌmá ꞌlẹo ꞌnái ꞌtếng ꞌtếng tham, ꞌmí ꞌsứ ꞌcốn ꞌnớ, ꞌva ꞌcốn khỏi, ꞌhứ tham ꞌchí ꞌchí nhảy. Ê ꞌnớ, ta ꞌva, ꞌchái ꞌnái ꞌtếng ꞌchái ꞌo. Ơ, ꞌlẹo, ꞌnị ꞌnớ, báu ꞌchư ꞌlẹo, ꞌnái lai ꞌtan ha, ơ ꞌnớ, ta ꞌva, ꞌchái ơi, ꞌnái ơi, ꞌchái ꞌla. Ăn ꞌnớ, ta ꞌlẹo, ꞌnị ta, ta ꞌtếng ơi, ꞌnị ꞌcọ ꞌchí ꞌnọi. ꞌNị ꞌlẹo ꞌva, ta ꞌnị ꞌcọ ꞌchí ꞌnọi, ꞌnị ta ꞌva, ta ꞌnái ơi, ꞌchái ơi. Ôi, con cá chỉ sổ cạn sổ thả, nói tiếng Hàn lầu, có nước. Lầu thì nó lầu, cuộc thì cái đó, lầu xíu thì sổ cái nó đi. Lầu cái nó sổ thì một nồi thầy, kéo đi đến ngân xà là, hái tên thì ta là cái á, hái ếng hồ. Hán té lưới nẳng ꞌmuôn ꞌtáng cầu, ꞌlứa đó, ꞌlứa hên nông sướng ꞌtáng cá bên. Còn nguồn đó, cái đó hả, nó có bên được, như thế này cả là cái á, hả, cái ô. Ôi, lầu có tôi thả nông, các vị, thì ngắt về như thế cái nào. Ăn ꞌnhắng ꞌchái đeo sửa pạt sầu, mẹ lại muốn mốc mái nê, ꞌnhắng ꞌchái đeo sửa pạt sầu, mẹ hốc muốn mong. Ăn hắm khong ốc, ăn ꞌnhắng hế ꞌchái đeo mít khói miền, mẹ, mẹ là ꞌchái đeo miền hát đu ꞌluống điêu. Nó nín tật thì sửa, ꞌchái chín mái nê ta, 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 ꞌchái ô. Ôi, không biết phải chỉ sửa, cái hôm nay không mà mà ta trốn hẳn thật sự. Cái đó nào nó có gì tình cua, tình cua, sống nó để ta là cái á, nó đổ lại lên cái ô. ơi nó. Ăn ꞌva đu lả ꞌháu đéo, ꞌpứng ꞌphắn ꞌchớ ép sung ꞌcọ ꞌchớ láng bua sảy thôi lo. Ăn ꞌva ꞌnhắng ꞌhế đảy, ꞌcốn ꞌcốn ꞌcọ ꞌchưa điên ꞌnớ ꞌcốn ꞌcốn lo, ta lả ơi nái sương ꞌchái a ơi. Ơ, ơ, ta lả ơi nái ꞌhặc ꞌchái ơi nó. Ăn ꞌva ꞌmứa ꞌlum suôn ꞌmá dú ꞌnhới sai ꞌnị lo. Ăn ꞌva khay ꞌnị báu lốp ta ꞌnớ ꞌmá ꞌtan đum ꞌcọ ꞌmá cỏng ꞌmá ꞌnị. Ta lả ơi nái sương ꞌchái ꞌhặc ơi nó. Ai ꞌmá hắp rồi. Ơ, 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 ta nái ơi nó. Ơ, ta lả, ơ, ta lả, ta lả nái, ta cả đi lo. Ăn ꞌva ꞌmá dú nẳng nái ꞌtếng ơ, ơ, ơ. Khỏi ꞌtông cảng khỏi ꞌquá. Ờ, ăn ꞌva ꞌnị nái ꞌtếng ơi. Ấy nó bên đây. Ấy nó bên đây. Ấy, ấy, nè, nè. Ơ, ơi, ơi, thôi nói là, là cuốn cuồng lên ơi. Thôi nói cái, nói là, chứ cứ làm như phẩu. Tôi lo ta lả ơi nái sương ꞌchái a ơi. Ăn ꞌva ta lả ơi nái sương ꞌchái ơi, ꞌháu ꞌcọ, ơ, ꞌcọ ꞌháu khửn. ꞌmộc sau khéo ꞌchọ chăm ꞌnọi pay pha ꞌcốn ꞌnớ ꞌva ꞌtáng ꞌnị ꞌcọ khăm ꞌcọ bái lăng ꞌmá lo ꞌpưa ca đai ꞌnớ. Pay kéo lăng ꞌmá ꞌnớ lo, ta lả ơi, nả sương ta ơi, ꞌnớ, ꞌnớ, ꞌnớ. Ơ, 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 ơi, ơi, à, à, ꞌlụk ꞌtếng khỏi ꞌmá ꞌtếng khỏi ꞌnớ, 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 à, au lăng lăng pay lo, lo ꞌchọ pay bók ꞌmá ꞌnớ.